Ram ci kɛc, a Kuoth Nhial prosper kun kɛ diaal. A Kuoth Nhial prosper kun. Aleluya. Aleluya. Mɛ cɛ bi thuɔk kɛ tin wut ɛmɛ. Banɛ tekɛ buar kɛnɛ Kuoth. Amen. Banɛ tɛ buar mi tɛkɛ mi gui ɛ ji̱n gan ma kanisɔ gui jɛ da bä thok kɛ tet gul lɛ na di kuanyɔ cɛ pak. Dur Kuoth ɛ wä bɛ thok kɛ tet wut ɛnɛ mɛ. Na dee yɛ ciɛ ciö dɛ dul ɔ kɔn cuɔn cäŋ nyuɔn cuɔn nyuɔth. Cuɔn cäŋ nyuɔn cuɔn nyuɔth ɛ time. Ɛn salary yɛ. Ɛn ram mi ca kuany Kuoth la ruac go̱o̱k a latdä. Amen. Ci jɔw mɛ ben ka mɛ ciɛ jɛn nɔ dee tɛn wä dee ji̱n is kɛ dee ni̱n kɛ tëë jɔk. Amen. Kɛ dee kun a nyuɔn mɛ tini dee kua̱r da̱ŋ jɔk ben kua̱r da̱ŋ ŋuan. Ci luɔk mɛ thuk ban te buar. Banɛ wä rɛy Newland luak bɛ thok, bɛ thok kɛ pɛt, kɛ pɛt. Bɛ thok kɛ pɛt. Pastor. Bi kuɔrɔt. Mi tɔt kua jak i̱ ciɛk. La puɔr jak da̱a̱ŋ ni jɔk rɛw. Ilɔ ɛ tɛth. Ji̱n tëë ni kui̱c ba thulɔ. Ku rɔɔd mɔ ni tɔ̱ ba thulɔ Newland. But kui̱c mɛ ɛ kui̱c nɛ ni i̱ kɛc. Ala kɛc da̱a̱ŋ tɛmɛ. Nɛy ti bi kɛc in täämɛ kɛ ɛn täämɛ. Ala ji̱ kɛc kɛ kɛn diaal. Ba kɛ gɔ̱r bikɛ ti kui̱ wut ɛnɛ mɛ. Ala ji̱ kɛc kɛ puɔ̱r jak dɔ̱diɛn mi ti ji̱ kɛ thi̱n ti dee rɔ kuany. Ti dee ji̱ kɛc kɛ ti dee kɛ gɔ̱r dee kɛ rɔ̱diɛn mi kuany dee kɛ ben kui̱ ɛmɛ banɛ rom kɛ ji̱ kui̱ ɛmɛ. Banɛ kulɛ bi rom ji̱ luaak kɛ la̱tdɛ. Kɛ la ji̱n bi bo̱th ɛn puɔ̱r jak ɛmɛ mɔ ba thol ji̱ wecɔ puɔ̱r jak ŋɛɛny kɛn ɛmɛ ba bo̱th ba päl. Kɛ kɔn nɛɛkɛ ti ti kui̱dɛ ɛ ji̱ kui̱ ɛmɛ kɛ ti kɛ ti dan ɛmɔ kɛ tuɔt tuɔt nɛ. An go̱o̱r ɣä tɛm bä la̱r ya mä tɛk kɛ Christian. Mi go̱o̱r jɛn ɣä mi cɛ kɛc go̱o̱r kɛ ɣä bɛ choice. Ɛn ɣä banɛ mun mä ti ɣä mun mi li̱ew. Mi la̱r jɛn ɣä cɛ kɛc mun mi ji̱ di̱t. Mä ti ɣä mun daŋ rɛw, mun daŋ diɔ̱k, mä tɛr ɣä mi ci kɛc go̱o̱r ɣä ba nyuɔ̱c ɛn walɛ. Ram ci kɛc kɛ thuɔ̱k. Mi ci kɛc kɛ thuɔ̱k. Ram naar jɛ ɛn ta̱a̱ mun daŋ rɛw, mun daŋ diɔ̱k, mun kɛl. Ba jakä kɔak jɛ kɛ ciöt. Ri nɔ go̱o̱rɛ jɛ bɛ kulɛ jɛ ɔ cia kɛc yɛn jɛ kueemɔ. Gɔaa. Pan ji̱ nɛy kɛc kɛc di̱i̱t nɛy dɔ̱c nɛy kɛc kɛn nɛy gol kɛc pan. Ala pan. Cä ruath mi guɔ̱ɔ̱rɛ wä cä yuɔr piny. Kɛnɛ yio̱w ti ki̱th wɛl. Man dhɔaarä ki̱th dhiec yuɔr piny cä ki̱th dɔ̱ŋ nyɔk yuɔr piny ɛn tɛ̈rɛ. Ala ta̱kɛ ki̱th wɛl bat däk. A bäkɛ wal. Ruath i̱ guɔ̱ɔ̱rɛ wëë pan. Cä wil kɛ tuut mi kuur mi guɔ̱ɔ̱r dhiec. Yes. Ɛ jɛn kɛ jɛ nɔ. Kɛ kɔn nɛ Peter Bawel. Ko kɛn kɔn the same generation. Kɛn kɔn gat jɔk bɔ. Ɛ lat kɛ comprehend yɛ. Ci nɛ lat ni pan kɛ jɛ. Mɛ ki thath ni bɔ, ki thath ni luɛn. Jɛn ɛ tok ɔ dɛr mi cɛɛr ko kɛn jap jap bɛn, ka ran jap jap. Pan cɛ wee ciek dee daa pastor luak Kuɔth mɔ. Kɛn mi wi̱i̱ a thuk ni mɔ dee lɔ luɔc. Pan cɛ yio̱w di ki̱n jɛ rɛw cɛ kɛ jak cikɛ wä thilɛ ŋual. Kɛ tet gaar tɔɔt mɛ. Ko kɛn kɔn tekɛ ram mi cia ŋi̱i̱c mi gɔaa yio̱w pɛn da̱ŋ rɛw. Ba kɛ lɔ kɛ luaŋ. Amen. Pale kɛ lɔ kɛ lɔ kɛ lɔ. Bɔ, ci lɔ tɛ Jeremiah. Ta̱ŋ gua̱th la cɔl yaŋ kɛl. Yes. Ŋa̱c yɛ lɔ. Lɔnu tëë gua̱th ŋuan lɛn ɛ lath thi̱n. Lɛn a nyuun la wut ɛmɔ ram kɛl kä kɔn. Kɛ human being kiɛ raan a jɛ la resource. Lɔnu dee ji̱n liak nhiam nɛn diaal ti ta̱a̱ lɛ ti ki ciöt Kuɔth. Lɔnu wä nhiam bi Kuoth i̱ yop kä dee i̱ jak wä lɛr na ruany ti ŋuan. Lɔnu dämandan ba päl ram kɛl kä kɔn. Lɔn ɣöö mi ŋi̱i̱c mi gɔaa mi nhɔk kɔn diaal cikɛ kɔn kärɔ̱ mɛ juɔ̱ɔ̱r kɔn nhɔk kɛn. Ci ram kɛl mi gɔaa mi kɛn ji̱ ma̱a̱dan ni bär nyuur kɔn kɛ kɛl cɛ lat i̱ wut ɛmɔ. Duŋ mi lɛn thok la ruac yɛ duŋ ɛn a liŋ. Diɛn a nööŋ ni ciaŋ. So kɔn lɔn ɣöö nhɔk yɛ mɛn nɛy ti kɔn. So ruac ca lat ci nɛy nyɔk kɛc, cän mi la lat ni thiec cä lat pan kiɛ thiec cä thop pan kiɛ thiec cä nyɔk thop mi mɛndan. Ta̱a̱ kɛ ruath mi jak. Jakä dum yɛ rɔw. Jɔk kiɛɛr. Lɔn ɛ guɔ diɔk. Yes, kuɔr ruacni, kuɔr rini. Gua, ɛ luacni di bɔk kɔ yi kuɔr Kuoth. Kɔn ja thiaŋ mat. Ɛn ram ji̱ ruac Kuɔth lat. Ruac Kuɔth ta̱a̱ yɛ lat kɛ ta̱a̱ ma Kuɔth. Jɛn kun a la kɛc kɛ jɛm. Ɔ duɔl mi a jiäk lat kɛ yɛ. Na gɔaa ba tet ba kɛ mat kɛ. Gua̱a̱r palɛ ŋuam. Yɛ jiök i̱ wala riɛtdä tëë ki̱n wala la jɛn ɛn gua̱a̱r. Ci tɛr kɛ dee kɛ jɔk kɛ jɛ ɛn gua̱a̱r pal ɛn gua̱a̱r. So ɛn la ɛn ɛ cɛk. So bi yio̱w di ki̱n jɛn a rɔw bä nyɔk math. Ba lɔ, wanɛ kä system a. Wanɛ kä survey in guanɛ jɛn ɛn täämɛ. Kua rɔɔdun guk nɛ yɛn bia rɔɔdun gɔ̱r kä rɔɔdun bia rɔ puɔdun bia nɔŋ kɔn ba nyuur nɛ. Ɛn täämɛ cä rɔ nyɔk ben kui̱dun. Ko yɛn a ala na ŋiɛcä pastor. Ciɛ ram mi can. Pastor mi car wä iɛ can. Dɛr ciɛ kui̱ kɔ. A tuɔk kä ruɔn ɛmɛ, a palä tin kɔkiɛn kuan. Rɛy conference tëë ni ŋuan lat, but cɛ ni go̱r ɔ cɛ la kɛ mut. Kar mɛ cɛ jɛ wä ba lar cɛ yuk ti nɛ cɛ lat, but nɛ ŋuɔth kɛ. A guɛc kɛ ki̱i̱t ni biee tin cɛ nyɔm mat piny. A tuɔk kä ruɔn ɛmɛ. Ɛ wa. Ɛ ruɔn ɛmɛ kä rɔa. Ta̱a̱ kɛ ki̱i̱t ni jɛ da̱ŋ jɔk. Bä kɛ no̱o̱ŋ. Ki̱i̱t ni jɛ da̱ŋ jɔk. Kɔn nɛ i̱ cuɔ̱ŋ gua̱a̱m i̱ ci wä ci kɔn ti gua̱a̱m ɛ. Banɛ rɔ mat inɛ, banɛ rɔ mat. Ɛ jɛn. Ti kɔn ti gua̱a̱n in a kɛn. Yɛn in thamɛ gua̱a̱ kɔn kɔ cia ŋa̱c in kuäärä jɛn gua̱a̱ ba evaluation la dhɔrɛ. Yɛn rɔ la rɔdun cuɔ̱ŋ ɛnɛ kɔn ba cuɔ̱ŋ ɛnɛ. Bia riɛdun kɛnɛ riɛt a ba bi lar within 5 minutes. 5 minutes kä rɔ̱diɛn. Banɛ rɔy kuɔthan, banɛ bɛ gäk kɛ ɣöö project. Wek kɛ ɣöö nhiam yɛn in kɛc. Ɛ ca tok ɛ kɛn kɛ ɣöö tok yɛn ɛ jɛ. Tok yɛn ɛ jɛ. Gɔ̱r na piny, ɛn ca lar ɣöö muɔ̱n ɛ kɛ jɔc kä Gambɛl. Muɔ̱n ɛ kɛ jɔc. Ɛn raan, mi ti muɔ̱n diɔ̱k, muɔ̱n da̱ŋ rɛw, kä ki̱n kɛ la̱t. No̱o̱ni jɛ luaak nɔɔa. Mi ti ciɛn mi go̱r ɣöö kɔk jɛ, kɔk ni jɛ. Kɛ la luaak Kuɔth. Bia rɔl na rɔ̱dan. Bia rɔl na kuäär, rɔl na rɔ̱dan. Banɛ ruac kɛ ruac. Banɛ ruac ruacdan, banɛ. Kɔn, 5 minutes, 5 minutes. Dɔ̱ŋ thilɛ kɔn, ca lɛ bi lar mɔ. Kɔn. Duŋ rɔ dee lar ɣöö ko̱ te kɔn gɔɔk. Gɔɔk. Kɛnɛ yio̱w. A kɛn tɔ̱ banɛ lar ɛn. Iciɛn rɛy pɛn dan jɔk kɛ tɛ nhiamdan tɛn bä yio̱w di 20,000. Bä kɛ nyɔk yor piny. Kɛ mi wee dee kan kɛ jek, ta̱a̱ kɛ thɛk mi cɔt bo̱o̱r kä jaat dee wec kä kuay rɛl. Lut ɣöö nɛnɛ bä nuŋ mi kan yio̱w tɔ̱ mi kan kɛ jek. Ɛ jɛn pär mi thɛn ɛmɔ. Cɛ chairman lar, cɛ ram ɛ lar ruac Kuɔth. Go̱rɛ dɔ̱ŋ di yɛn ɛ liŋ ɛmɛ bä. Cɛ ɛn ta̱a̱ kɛ puc ɛmɛ, ta̱a̱ kɛ puc kɛnɛ riɛk. Diɛ jɛ kɔn diaal, cɛ ɛn go̱rɛ dɔ̱ŋ di kɔn liŋ ɛmɛ. Cɛ ɛn ta̱a̱ kɛ puc kɛnɛ riɛk rɛw. Tëë gua̱a̱mɛ ji̱ ma kan yɛ cu duɔl thi̱n gua̱a̱mɛ ta̱a̱ thi̱n. Mɛn mɛ ca jiök ɣöö ji̱ bi thuut. I̱ ci na moc kɛ riɛk ɛlɔ̱ŋ, ci nuɛɛri cikɛ moc kɛ riɛk. Rɛy nɔɔ ɛn ɣöö pa latdɛ rɛy nɔɔ. Jiɛw, jiɛw. Ɣän kuany ɛmɔ. Ɛn ɣöö a lat kɛ la riɛy nɔɔ ba kɛk kä nuɛɛri. Mɛ ci duɔl mɛ jɛ ben dac ɛlɔ̱ŋ. Ca jiök guamɛ kä duɔl te guamɛ ɣöö i̱ ci nuɛɛri cikɛ moc kɛ riɛk. So guamɛ ɣöö rɛwdɛ ɣöö cua puc ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn kual ɛ lar ɣöö mi cɛ nɛn ɛ la ɣöö, tëë la ɣöö nɛnɛ i̱ kɛn ɛ ni thuɔ̱k ɛn ɛ puc ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɛ puc ɛlɔ̱ŋ. A tɛmɛ ca puc wä nyɛ wanɛ diɛw jɛ. Aleluya. Ɛn ɛ ca puc wä. Cɛ ɛn ta̱a̱ kɛ ki̱n ti jɛn dhieec. Ki̱n ti jɛn dhieec ta̱nɛ bakɛ jek. Kä nyuur tin ni kɛ panɛ gaat kɛ. Aleluya. Aleluya. Ci kɔn thiaŋ mal kɛ ciöt ŋa. Cat thiaŋ mal kɛ ciöt ŋa. Gɔaa ci lɔcdä tɛth ɛn ci man luni nya juɔk wol kiɛ ti̱bi̱ nya juɔk wol kiɛ man cu diɛɛr. Ci lɔcdä tɛth kɛ la̱t la̱tkɛ kɛ cäŋ walɛ kɛ kä ca lar bi na kɛ. Conference mi cä kɛ conference mɛ ca kɔn la kɛ tetdä. Banɛ pɛt. Tɛn ciök ti ca cuŋ kɛ conference mi ca la kɛ tetdä. Kɛ ca lar kɛ nya walɛ kɛ lɔ mun kä Gambɛl. Mi bä lar bä kɔk duŋ dɔɔn ta̱a̱ kɛ da̱a̱ mɔk kɛ yio̱w ti ki̱n dee bä yio̱w ti ki̱n da̱a̱ rɔ bä kɛ yuɔr kä rëë nɔɔni ciaŋ. Mi kɛn ɛ bä kɛ pay ni ciaŋ. Haleluya. Dee wä pɛn ya patet kɔn ɛ jal tɔŋ kɔn ti. Ala puɔth nhial kɛnɛ piny, ha? Kuoth ɛ te nhial. Cärɛ kɛ ala kamdɛ kɛnɛ raan, cärɛ kɛ project mi kɔak kiri. Yɛn ila gɔr kɛ project ni. Ta̱a̱ mun mi te thok car, mi carɛ. Mi tëë rap dee kɔk. Kɛ cɛ gɔ̱a̱r piny gua̱a̱r mɛ. Tëë thok car la dee rap kɔk la thuŋ. Father Yesu te tip. Kɔn kɔn. Amen. Ai kɔn. Okay. Anin cɛ gɔ̱r ji̱ mi nan cɛ kuɔt dɔl la nɔ piny. Rodi ci ŋual cɛ tini wɛl cɛ kɛ nyɔk yot. Lɔ ri bä kɛ tuk kɛ ŋɛn direct. Wec kɔn ɛ ba wä mi lat kɛ project i wa go̱r mi calɛ a wä tuk kɛ niam bä kulɛ tek kɛ in kɛ. Kɛ ci jɛ bä. Ala tɛ kɛ mi ba kɔn tek. Pɔk mi di̱i̱t bɛ kulɛ lɛli bɛ kulɛ wä ni. Riet in jak yɛn go̱o̱r a gak ɔ ruac in ta̱mɛ. Ruac in mɛ bɛ nɛy diaal nyɔk in go̱o̱r. Tëë kɛ go̱o̱r mi ciɛ nɔk bɛ kuɛɛn kuɛɛn in nyam mi gua̱a̱ kä lɔr kuɛn in thi̱n ɔ. Go̱o̱r cikɛ ɣɔk ɛlɔ̱ŋ mi ka̱n ɣɔk ti jɛ laŋ go̱o̱r in dee yɔl piny lac kuël adɛŋ. Go̱o̱r cikɛ go̱o̱r ram in bɛ jak kɛ mɛɛt ɛ kulaŋ ta̱ kɛ ɣɔk kulaŋ in jɛ ram mi ta̱ ɣɔk ti waŋ. Kä määth kulaŋ ta̱t ɛ määth mi bɛc bɛc in ɣöö derɛ yaŋ pek mi la pek ni kuɔn tuɔɔk. Kɛ cäŋ kɛl cɛ ben. Kulaŋ ben jiök ɛ kä ta̱t. Kɔn dee kuën. Te ji̱n bia määthdä mi dee. Ma ci kɔn rɔ ji̱n, ji̱n dee mi tɔt. Kän wut mi ti. Dee ni määthdä di. Cɛ wä bi ji̱n määthdä. Mi kɛ nyam määthdä. Ki ca kuën kɔ pɔ. Cɛ wä ma kä kuën kun kɔn na la yɛn a wa guic bä kɔ guic mi dee diɛn. Cɛ jiök cu diɛɛr ji̱n ji̱ la määth bɔɔl. Cɛ jiök kɛn kuën ci mɔ thi̱n kärɔadu kɛn nɛy da̱ŋ ti liɛŋ a tɔ̱ da̱ŋ kärɔa ilat ɛmɛ. Amen, aleluya. Cɛ jiök kuën ci mɔ thi̱n kärɔadu. Bia wä kɛɛl yɛn ɛ man cam kuën. Ni kɔn ni nyal lo̱ŋ ci nɛy ŋuaŋ ni kɛɛl, cɛ wä kɛ gɔaa. Mëë ci na ben guɔ pɛn ti do̱o̱l cɛ wä nɛ. Cɛ wee nyamɛ nyamɛ kuɛn kɛ cɛ jiök ji̱n rɛy nɛɛni diaal ti̱i̱t ba lat ti̱i̱t thil mi dɔ̱diɛn mi bɛ lat. Bi la ji̱n la gat di ba jak kɛ mɔc bi gɔl kula. Cɛ sek dɛɛl kɛ kɔ̱ɔ̱ŋ mi ca rialikä kɛ tuɔɔk mi te thi̱n kɛ wutdɛ kɛ li̱w kɛ liɛɛt cuɛ kɛ la duëël kɛn diaal. Mi wä kulaŋ ben kɛn ciekdɛ cuɛ jiök ɛ ji̱n gat ta̱dɛ cuɛ jiök ɛ tɔ diaal ɛ te duëël ma tɔ kɛ nyin kui̱ yɛn ɛ man dhɔaar. Ŋäcɛ lɛ nɛy kɛ raar ti ca ji̱ go̱o̱rɛ kɛn ɛn bä ben cɔl ji̱ yɔk wä ben a wä raar. Duŋdan wä raar kɔrɔ. Tɛ wä ma cien wä rɛy kuën thilɛ mi bä lar ci ji̱ thilɛ mi go̱o̱r ji̱ thi̱n kä do̱l ŋäc ji̱ a ɣɔk kɛ dak. Tɛ kulak mi thilɛ mi go̱o̱r ji̱ thi̱n a ti ri kɛ nyin kuën bi ben cɔl ni kɛ raar. Kulak wä gak ka̱n ka̱n ma cɔl ni wä kuën a do̱l wä ŋëë pi̱c. Kɛ dɛl a wä kɛ nyin lat nyam mi kual a kuɛl a kɛn a ji̱ ŋëë do̱l ni mac. Bi kɛn a ŋɔk ba ji̱ lɔ ni mɛ lɔ ti thuk duëël bɛ lɔ ti kɛ ji̱ nyam mi kuɛl kɛ. Kulak wi̱el ni ji̱ duëël kɛn a ciek. Kä ca kuën tuɔk ɛ ruɔ̱. Ma ci kuën wä cop adäär nɛn ma la kuën ya däk ci ɣɔk da̱ŋ wäl kɛl kɛl. Ci gɔl in nyal min la min ŋuɔk kuën tɔ wä tämɛ min banɛ la tar bi thar. Do̱l mɛ pɛn ɣɔk. Kɔn kiɛn in ti tɔt kɔn kɛn ŋuɔk kamɛ kɛ kɛn kɛ ma bikɛ jiɛn. Ku la min mi̱er ci kuën cop mɛ kɛ thaak wa̱a̱th kɛ cieŋ däär thaak bärɔw. Cɛ wä Nyacom. Duɔ̱ɔ̱ŋ ɛ man tɛm wä mɛ bi kuën ca kuk kä ci na bä raar ɛ wä te rɛy kuën. Nyacom mi ni wä wä lät kuën. Nyacom ben mi ni jɛn lät kuën luaak ni cuɛ jɛm yɛl a wä la liŋ ni wä cɛ thɔɔk ni kat ni wä ma bikɛ jiɛn. Nyaŋ adi ni wä ya di thuk an thɔɔk. Cuɛ ben jɛ wä gat tɛn a bi kɔn tɛ buar. Liŋ yɛn ata. La riet ɛmɛ gɔaa ni riɛk kä buar. La riet gɔaa ni riɛk kä buar. Gɔaa ni riɛk kä buar. Riɛk ciɛ problem ɛlɔŋ, riɛk ciɛ ala buar ɛ jɛn jiäkni jɛ nɔɔk kä riɛk. Liŋɛ gɔaa ruac ɛmɛ kä gɔaa riɛk piny rɛy tëë kä du. Nɛ bä ji̱n ɛ pen nuɔ̱ɔ̱ri ɣöö bi ka nyuɔ̱n ɛ wal. Ɛ ɣöö mi tëëk mi dee ji̱ naŋ nyuɔ̱n ɛ la ja̱ go̱o̱ri bi thuk kɛ ɣöö riɛk kɛ buar. Buar ɛ jɛn ben ni jɛn ɛlɔŋ ɔ. Riɛk kɛ la ɣöö mi tɛk tɛk kɛ ɣöö riɛk la thuk bat buar ya thuk. Tɛ ɣöö bi kɔn ɛ buar kɔn ŋa̱ cam ɣöö kui̱ nyan däŋ. Duɔ̱ɔ̱k däk kɛ duɔ̱ɔ̱k na cop na däk ba. Ɛ duɔ̱ɔ̱k kɛ cikɛ ma. Kɛ cop thilɛ ma. Kɛ duɔ̱ɔ̱k ka̱n ɛ cany. Kɛ cop thilɛ mi a cany kɛ jɛ ni duɔ̱ɔ̱k ni duɔ̱ɔ̱k kɛ jɛ jop guut yɛ. Ka̱n kɔn an kuën ma luɔ̱ny an kä tuny. Kɛ cop kɛ na jiök ɛn di yɛ thiec yɛ ŋu mɛ ci kuën guut. Ca jɛ yɛn ɛ luel mi ruɔ̱ beni. Ca jɛ pal yɛn ɛ luel mɛ ruɔ̱ beni. Cɛ wee a mi ci kuën jiäk. Cɛ na jiök ɛ ŋun a riɛk ɔ cɛ wee ca wee dhul cia maar kɛ jɛ. A gat ca thiec ɛ na ca wee i̱ ca wee kä dhul cia te pay ya cany kä jɛ. Ca wee thil duɔ̱ɔ̱r in kɛ kɛl ɛ cɛ nya dun mi gɔaa thil i̱ ɣɔk. Cɛ wee kɛ ɣɔt di cɛ jɔɔr. Ca wä wäl kɛl cɛ käm yɛn juac jial kɔn i̱ ci dhɔl wä wäl kɛl. Yaŋ dhɔl jam dhɔl kulaŋ. Yaŋ yan jam dhɔl kulaŋ. Yaŋ yan jam dhɔl kulaŋ. Yaŋ jam dhɔl kulaŋ. Bok jam dhɔl kulaŋ. Ɔthian jam dhɔl kulaŋ. Min cɛ mi dhɔl piny kɛn diaal kɛn a wäl kɛl diaal cuɛ na jiɔ tiɛm mi dɔm mi ŋot. Cua wee nya cio̱ŋ mi pek. Amen. Ɛŋa mi jɔk kulaŋ a walɛ mi bi ji̱ gua̱a̱ mi bi nɛy ji̱ ti däk ma kanitha ji̱ mi ko̱o̱k. Ɛŋa mi bi kɛ di James kɛ di Jok kɛnɛ pastor diaal tekɛ jɛ kɛɛl i̱ ko̱o̱k jɛ kä yɛn ji̱ lueeni ti kɔ̱ŋ. Ɛn ciɛ ruac ji̱ ma kanitha kɛ ruac jɔk. Ram mi kɛl a la amen. Amen. Ci nyuɔ̱n beni. Cɛ ŋot kɛ jɛ. Kulaŋ kɔn mɛ wä jɛ la te pedi cɛ kɛc. Cɛ wä nya cɔmɛ ci lɛlɛ di ko̱k. Cu nya cɔmɛ cu ko̱k ki cu nɛ dial cɔ bɛ raar ala wä ci na raar ti rɛc cɛ pedi cɛ kɔk. A wala la di ji̱ gɔaa Kuoth Nhial kɛnɛ piny a mi la Kuoth puɔrä go̱o̱rɛ wä bi duɔ̱ɔ̱p thok. Kɛ kɔn in ti tɔt bi ji̱ bi ko̱k. Mami kala la amen. Ti canɛ thok rɛy la thok rɛy ti kɔn mi ni ti tɔk. Ba kɔn ti ti tɔk rɛy ti mi ti tɔk kɛ 2018. Kɛ content bi use malä. Latkɛ paresi. Paresi ni nyam kɛ kɛ mi latkɛ ni duel la. Ala nyɛ baŋ wi̱i̱. Mɛ tɛ kä wam tɔ̱. Kui̱rɛ kɛ yio̱w di jɛ ŋa̱n duel kä jiɛk. Tha̱a̱ŋ wä ba kun mɔ. Kɛ ɣän a jiök i̱ ni ti ŋuan a liŋ ni ɣöö i̱ bä lɔcdä wä ka̱m Kuoth. Kä ci yio̱w thok i̱ bä lɔcdä ka̱m Kuoth. Kä yio̱w kuli jiök i̱ lɔcdä ka̱m Kuoth kä thil mi ti la thok kɛ. Thil kɛ duel mi thok kɔ. Kɔn i̱ diaal i̱ dee mi ciu mi ca i̱ duk kɔn. Ci wä jek thilɛ alda, thilɛ gua̱c cuɔni, thilɛ lɛ ŋu. Di ri̱i̱ raar kɛ di ri̱i̱ raar. Di lɛ kɔn i̱ a i̱ yɛn i̱ kui̱ci di wee thi̱ci. Ala Kuoth Nhial ca nyuur ɛ lɔc mi ci muc thok, lɔc mi ci muc thok ci Kuoth Nhial a cɛ. Amen. Kuoth Nhial cɛ lɔc ram mi thi̱ci. Mi thi̱ci muc yɛ ba ku yɔl yɔl tuɔɔk yɔl tuɔɔk yɔl yɛ nam yiëë kɛ kɛn yɔl la gaat ka yɔk. Ɛ mama i̱ cɛ thilɛ nɛ cuɛ. Kä ci duɔ̱ɔ̱r yɛr gua̱a̱mɛ. Kä ci duɔ̱ɔ̱r gän nhiam i̱ ca yio̱w Kuoth. Yɛ baŋ wä tuɔɔk mɛn mi yɛ waŋ gän nhiam cuɛ wä thiap ni jɛ ŋa̱. Cuɛ pin diaal cuɛ wä ni wi̱i̱ wä ŋa̱t. Yɛ baŋ mëë cɛ na bak kɛ bak dämɛ dɔ̱diɛn ca yɔ̱a̱n yɛ tal puɔ̱n i̱ ca cuɔ̱ɔ̱ŋ mi kä wä tɔ̱. Cuɛ wä yɔ̱a̱n tal puɔ̱n cuɛ wä jiök i̱ yio̱w di jɛ naŋ di ti ti kuäär puɔ̱nydä. Ɛn tɔ̱ mëë ci ka ci mɛn mi ka̱n mi cam. A lat i̱ jiök ani ca jiök ilɛl ɛ di tämɛ i̱ ko̱o̱t. Ɛŋa mi go̱o̱r wä kɛ ko̱o̱t. Kɛ ni kɛ rɛy puɔ̱n mi ti tɔɔt ɛŋa mi go̱o̱r wä bi Kuoth i̱ jiök i̱ ko̱o̱t ko̱o̱t. Yɛn i̱ jal mi guam i̱ ti jak Kuoth Nhial moc Kuoth Nhial bi jak i̱ ruëëc dɔɔr mi kɛ ciöt Jesus. Amen. Kɛ ciöt Jesus. Amen. Ala puɔ̱n i̱ jak i̱ ci kɛ jɔk ba ku kiret ɛ. Ka da̱ŋ rɛw ka pastor cä pɔk Kuoth Nhial puɔ̱th kɔ. Hallelujah. Bi na kulɛ worker system. Kɛ 1 minute tɛ mi go̱rɔ bä lat kä latdɛ gaat ma kɛn Yesus. Ala ɛn tɛ kɛ mi cɛ nɛn. Kä nɔmɔ ca lat tha̱a̱ŋkun kä jɛn jiɛk. Ala luak ce̱tkɛ min ci nɛy lat mi nan. Mi cɛ jɔɔy ɛn ɣöö yɛn Cia kɔn tuɔ̱k mi kui̱ yɛn luɔtdɛ. Bi Kuoth cär nɛn ti kɔ̱ŋ lɛk a ta̱rɛ i̱diɛn. Ba luɔt luaak in bi thuɔ̱k kɛ jɛ ba go̱o̱r. Tama tama kɛrɛ la. Bi Kuoth Nhial la. Yɛn mi löökɛ yɛ jɛn. Yɛn pastor ma kan Yesus, cɛ rɔ luak nɔɔa, cɛ rɔ moc kɛ politik. Cɛ politik mi di̱i̱t cɛ nɛ rɛy dun. Kɛ yɛn cia cuŋ, tha̱a̱ŋkun yi cuŋ kɛ lɛ leadership ɛmɛnɛ yuɔth kun. Kä ruac mɔ jiɛk. Te yɛn kɛ ŋu kɛ ɣöö thuk kɛ ciöt ŋa. Mëë danɛ lat kɛ luaak ɛ mi tɛ nɛy ti ri jiɛc la li̱ŋ nɔ a gɔɔpɛ. Ɛ duel kɛ Good Shepherd cɛ bi thɔɔk tet Jeremiah. But kɛ ɣöö ci Kuoth Nhial lar cuɛ thɔɔk ci ɣɔɔ ɛn important. Ɛn bɛ cak bi ŋa̱c run tɛ nɛy ti ba kui̱n ɔ. Duundɛ kɔn ɛ lam nɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ laarɛ. Lan ni jɛ kɔn diaal wä nɛmɛ a thuk kɛ tet ŋa. Kɔ puɔth sɛkɛrɛ mi ti lɔc ɛ tiɛɛl kɛ duŋ Kuɔth mi gɔaa. Ma kui̱ yɛn duɔ̱ɔ̱p lä ni kun yɛn gaat ma kan Yesu sin cia na tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r. Kɔn bi nɛy lat ka̱n kɔn Kristini kɔ̱kiɛn. Kä ma wen nɛy lat ka̱n ŋa̱c jɛ wä puɔ̱th ciɛ mɛ lat kɛ galual. Canɛ lɔ ŋäc wä system bi tuɔɔk ɔ dɔ̱ŋ bi nɛy diaal pal kɛɛl. Ruac ma liɛŋä ni jɛ ka̱n ben. Kui̱ yɛn ɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee ɣöö la ri nɔɔa ɛ jɛn bi nɛy diaal bɛ kɛ buth ɔ. Rɛy duel kɔ nuɔ̱ɔ̱ri run ɛ jɛn rɛy cini bi ben. Kɔn banɛ jiɛn ci run tɛk. Ram a te ji̱ sɛ jɛ li̱w mi cop run ɛ jɛn ŋuan ci lɛl ɛ ŋun la ran wee muɔ̱ɔ̱n. Duundɛ ɣɔɔ ji̱n leny di ciötdu cio̱k kɛ Kritho Kuoth bi thuɔ̱kdä. Yɛn gaat ma kän Yecu liɛŋɛ ɛ gɔaa. Yɔ̱a̱r yɛ kɛ kui̱ nɛmɛ mi kui̱ yɛn mi lät yɛn ɛ cia na tuɔ̱k mi kui̱ yɛn tharɛ. Bi nɛ bi Kuoth cɛ nɛy ku ka̱m cɛ nɛy pay ka̱m luɔtdɛ. Ba lat. Ba lat duɔ̱ɔ̱p ɛ kun na puɔ̱cdun yɛn nɛy ti ji̱ tëlɛ tin te rɛy duel Kuɔth ma kän Yecu. Cɔrɛ ciaŋ kuäärä mat thi̱n nɛmɛ. Ram wee ciaŋ kuäärä mat thi̱n, lot ɔ bɛ ce̱tkɛ ram mi ci rɛt kɛ duɔ̱ɔ̱p, mi ci wi̱i̱. Ci rɛt kɛ jɛ. Na kɔp ɛ kɔp. Bi kɔp jiäkni. Nɛni ti ŋuan bɛ wä kä ji̱. Kɔp jiäkni nɛni ti ŋuan bɛ wä kä ji̱. Kä mi wi̱i̱ tɔ̱ wä la̱t. Ɛ ciɛ bi moc kɛ tiɛɛt. I̱ kɛ ɣöö ciɛ kuäär ram ɛ nhɔakä kä ciɛ kuäär dämaar. Puɔ̱th ɛ kɛ ji̱ ram ɛ ce̱tkɛ nɔ kä ba ji̱ kap nhial. Kɛɛl kɛ nɛy diaal ba kap nhial. Amen. Kä bɛ mi do̱o̱ jɛ cieŋ nhial. Amen. Yɛn ji̱ ma ka̱n Yecu cuɔr na ŋi̱i̱c kɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiääk kɛ ɣöö yɛn pua̱nykun ɛ kɛn yɛn kun ɛ ciɛ Orthodox. Kä duel Kuɔth Nuäärä mɔ cuɔr na ŋi̱i̱c kɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiääk. Go̱o̱rɛ jɛ mi cia duɔl lat kɔn nuɔ̱ri diaal nɛn yɛn kɛ ti kɛ kɔn gaat ma ka̱n Yecu. A cäŋ ci na lɛ wä di̱t duel Kuɔth Presbytery jɛn a kɔn ben i̱ nuɔ̱ri. Mi tɛkɛ gat mi laarɛ jɛ ɛ duel Kuɔth amɛ jiäkɛ jɛn kui̱ ni ŋuak ɛ dɔ̱rä jɛn. Ko Christianity wä bɛ tuɔɔk rɛy nuɔ̱ɔ̱ri tuɔɔkɛ kɛ te Presbytery ma kan Yesus. A jɛ duel Kuɔth dan in di̱t ni jɛ cuɔl a lan ɛ di̱t ni ɛn baaŋ. Yɛn pa̱nykun ram kɔn ti la ba ŋok raar ɛ duel Kuɔth mɛ. Lat yɛ riet ɛ ti ɛ kui̱ cuɔ̱ŋdun mi cia kɛc cuɔ rɔɔdun tɔw. System ɛ jɔak ɛmɛ bi nɛ go̱r ba kɔn ŋa̱c second yio̱w lɛlɛ kɛ ɣöö a pal ɣöö ŋa̱t di. Yio̱w go̱r ɣöö bikɛ wä kä project luaak ɛ thilɛ project diɛn mi la̱tkɛ. Survey. Thilɛ ɣöö tɛ gat ti rɛn ti ba tha̱a̱ŋ yio̱w ni naŋ thi̱n ba luɔ̱k gat rɛn ni yɛn a kɔn ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n la lɛl kɔn ti cäät ciaŋdiɛn kɛ gɔɔy kä ca̱r lɔaacdiɛn ɛ duer. Guɔ̱rɛ jɛ yio̱w diaal bikɛ yio̱w luaamɛ ma bi jɔɔc kä leadership inɔ. Amu yɛn yio̱w kɛ gua̱th ti go̱o̱l. Bɛ tekɛ mi luk kɔɔru. Ko̱o̱ny ɛ rial bɛ raar. Jɛn puɔ̱nynɛ ɛ riɛm. Yio̱w ni ka̱m kɛ raar naath ti kɛ riɛmdiɛn ɛ riɛm puɔ̱nynɛ, puɔ̱nynɛ ɛ riɛm. Mi kui̱ yɛ yio̱w ni yor kɔn kɛ piny ci naath thom ni riɛmkiɛn kɛ riɛm. Ɛ jɛn ɛ luk David ɛ wä bɛ pi̱w math pi̱w tëë ca nɔŋ wun ɛ ŋɛŋ ŋɛɛny kä Bethlehem kɛ ɣöö ci kuäär wëë ɛn göörä wä bä math kɛ pi̱w. Kuäär ni Kuoth Nhial wëë ɛ jɛn ɛ luaak dee cɛ jiääk göörä nɛy ti bi riɛmdiɛn thöp. Cu David wee cien pi̱w ti bi math. Cien ɛ math bä wuɔcdä kä piny ko. Kuakɛ kä bi duk riɛm di nɛn kä bi puth. Ko kuakɛ riɛm. Ram ci riɛm di thop mɛ dan ram mi ci riɛm di thop. An tɛ nɛ ka riɛm ni mɛ thop duel wal. But cua riɛm nɛn ca thop nɛ yɛ tɔ lop kä mɛ tan. Yuku riɛm. Dapdu riɛm. Waru riɛm. Riɛmdu. Kɔn tɔm na riɛm kɔn. Tɛ kui̱ kɛ ɣöö a bi Kuoth Nhial lɔc ɛ tɛɛth kɛ do̱r. Ci riɛl ti ti cɔ̱ɔ̱ŋ la̱thɛ kɛ yɛn ɔ bɛ wä kä project. La̱rɛ riɛm. Riɛm. Yio̱o̱kä riɛmdä. Riɛmdä. Bi̱i̱dä riɛmdä. Bi̱i̱dä riɛmdä. Luaŋ nɔɔwä. Ba lat kɛ riɛmdä. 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 Tɔm na riɛm kɔn. Bikɛ rɛ bikɛ kulɛ lɛ bɔ cɛn kɔ bikɛ lɛ ret. Nɛmɛ ɛ lɛr kɛ kui̱ in ci jɔɔc ɛ gɔaa pik in ɔ ca lat. Ɛ nɛy tin kula kɔmiti tin cɔɔl in yac. Puk ni kä kuɔran in ba ŋɔak diaal wä gɔn gɔn wä bɔrɛ mi ci ɣɔw thiaŋ mi ci na dhal. Pur bil in ba cu jak in wä kɛ nɛy tin ci lɛt kɛn cäŋ mɔ. Ba report ba cu ya gɔn gɔn mɔ. Nɛmɛ report in bum bum. Kä te rɛydɛ kɛ riet ti bum bum ti la riet yɛɛdɛ ti ci jɔɔc in ci na kɛc kɛ kɛc mi bum bum. Ram a nhiamdiɛn ɛ jɛn kuɔran ɛ jɛn mi thäŋ kuɔy juaak. Cɛ kɔm ni mun duaarä kɛɛliw mun duaarä ɛ jɛn ɛ ca kam Kuoth. Ram rɛwdɛ ɛ pastor kiɛ president James Gatde Taŋ. Jɛn ɛ tëëkɛ thäŋ mi yɛn mi guɔ̱ɔ̱r ŋuan mi wä kɛ guɔ̱ɔ̱r dhiec. Rɛwdɛ ciɛ dee kuɛn ɛ ciek mi cɔal i̱ Mary Kiɛɛr cɛ ka̱m duel Kuɔth binɛ. Ciɛ thɛkɛ. Pastor Jeremiah Mɛɛth tëëkɛ wut i̱ cuŋ jɛ laŋ jɔk. Kuäär Nuer Christian Missionary Wek William Dee Lual tëëkɛ ruath pa̱a̱th mi guɔ̱ɔ̱r rɛw. Martha Nyawaar Mut. Ɛ jɛn ɛ ta̱a̱ kɛ nyaatdä mi ba kuɛn, ta̱a̱ kɛ yaŋ pa̱a̱r, yaŋ nhiamdiɛn bä puk. Simon Lual, Simon Lual. Cɛ da̱ŋ muɔ̱th dee kɛɛliw. Kɛ pay in ba käp pay in ŋuan cɛ ka̱m go̱o̱r Kuɔth, pay in yɛn kɛ ko̱o̱ŋ ŋäcɛ kɛ. Mɛnɛ kä ŋuan kɛ wi̱i̱diɛn bia jɛ dee tuk. Rɔ bikɛ nya juɔ̱ŋ mi dee jɛn a tëëkɛ mun mi bä kɔt. Mun ɛmɔ bi yio̱w ki̱ni yɛn naŋ duɔ̱k mi wa jɛ kɔk bä kɛ ka̱m Kuoth. Dee bi rɛŋ tɛɛr tëëkɛ yaŋ mi kööl. Mary Nyeboni Jul tëëkɛ yio̱w ti ki̱ni 10. Martha Nyaruɔt Juak tëëkɛ yio̱w ti ki̱ni 7. John Yual Juak tëëkɛ yio̱w ti ki̱ni 5. Kɔm mi jay rɛy yac kä rɛw. Jɛn ɛn ta̱a̱ kɛ yaŋ mi lɔw. Mi nyɛc ja̱ thar ka luɛn gua̱th ɛmɔ a luɔr kɛ yɔp run waŋ. Rɛwdɛ jɛn ɛ kɛ pay ni ciaŋ ta̱a̱ kɛ yio̱w ti ki̱ni 8. Simon Dee Lual tëëkɛ yio̱w ti ki̱ni 3. Martha Nyabilɛ Juak tëëkɛ yio̱w ti ki̱ni 5 kɛ kɔɔth pɛn da̱ŋ diɔ̱k ti ba thätdɛ ki̱ni 5 kɛ kɔɔth pɛn da̱ŋ diɔ̱k. Nyuunɛ kɛ yio̱w ti ki̱ni wä dhieec. Pastor Paul Biel Duaar tëëkɛ yio̱w ti ki̱ni 7. Rɛwdɛ jɛn ɛn ta̱a̱ kɛ dueŋ mi la jɔrɛ. Dueŋ mi la jɔrɛ kɛ yio̱w ti ku da̱ŋ diɔ̱k kɛ pay. Cä pä da̱ŋ wäl cä kɛ ka̱m Kuoth kɛ tin ba ji̱rɛ. Bä ba kä bä tin dee kɛ pä ni la wä. Gabriel Kɔt tëëkɛ yio̱w ti ki̱ni 3. Ram a jɔk biɛn ni jɛ ram rɛy yɛmɛ. Ni yɛn ɛlɔ̱ŋ ni kɛ wut mi cɔal i̱ Pilot Kɔcɛl ni yɛn kɛckɛ. Tëë can gaatdɛ kɛ ciötdɛ kä rɔɔk wi̱c mi cɔal i̱ Kɔcɛl. Tëë bi dhil kɛ yio̱w ti ki̱ni wä. Kɛ ɛn kɔn ɛ gɔl ɛ kɛɛl ɛ kɛ maar te lɛ wi̱c di ki̱n wä ki̱n wi̱c kɛ da̱a̱r. Ya. Aleluya. Aleluya. Cɛ cop kä thaak bä gua̱ny. Diɛɛr wɛn i̱ yɛ na tɛn. Kiɛ lät i̱ ŋi̱eth dhan. Ya, ɛn tɛ jak pal. Payɛ ben in tɛ ci nɛ wä kä Makuey. Tëëkɛ conference mi ci nɛ lat kɔn ji̱ Presbytery. Cä nhɔk bä den ben ram kɛl kä program ŋuɔm. Ca yɔr kä kuäär. Ko cia wän. Normal min dee lar kɛ kui̱dä bɛ yio̱w ti ki̱n jɛn da̱r wi̱cdɛ dhiec bä kɛ yɔr piny kɛ kui̱ min dee Martin ɛ ruac in ca lat ɛ Pastor Jeremiah. Ala kä Nuɛri. Of course lɛn ma la lar ni riet la lar kɛ Nuɛri dee kɛ pɛn kiɛ dee ŋi̱i̱c dee thok kui̱diɛn. Ɣöö diɛɛri kɛ ram ɛ ruac duɔ̱ɔ̱r. Jiäk ɛlɔ̱ŋ. Ɣöö diɛɛri kɛ ram ɛ ruac na. Diɛɛri lɔ̱ŋ. Ɣöö luaak ɛmɛ mi ti tëëk ɛ ɣöö bɛ pa̱k ci bɛ thok thi̱n lo̱ŋ kuäär kiɛ lo̱ŋ ram ni thok ɛ kuany bɛ na ruac. Ɛ duer jiɛɛr. Aleluya. Nɔmɔ jiäk ɛlɔ̱ŋ. Ɛ kɛl di ran nyier. Tëë gat kɛl i̱ ran jiön nɛ pɔk ɛ cɛ bäk thok duëël. Kiɛ cɛ jɛ luɔtdɛ. Mi kui̱ mɛn dee pɔk ɛ la̱t ki mi kui̱ lɛ gɛk mi tëë ram yiëëri. Bi jiɛ di prosper kiɛ di survive ba ti̱ti̱. Kɛ lo̱k la lɔɔk kɛ mi tëë ram lo̱k ɛ. Kɛ lo̱k bakɔ cam. Wee nɔmɔ dɔr nɔ. Aleluya. Amen. Mak ɣöö banɛ pal kui̱dɛ ni ce̱tkɛ nɔmɔ ɛ wä nhiam köök. Ci kɔn ja̱ nyier ram ɛ ruac na. Ci Kuoth ɛ nööŋ kɛ puɔ̱th Kuoth in bäkɛ jɛ kɔn ɛ raan tëëk ɛ baŋ. Ɛn tɛm mëë kɔkɔ mobile card. Mobile card mi cä kɔkɔ dämɛ. Cä nambärɛ kɛ diaal yɛ kuny yɛ cä nambärɛ jɔk cä päl. Päl ni jiök gathɛ jɛ di ram kɛl lɛ jiök. Kä nɛt wäkɛ kɛl kä SIM card kɔkɔ lɛ tëël bi kɛl. Dee jɔk yɛ baŋ ram kɛl. Kɔn a ci kɔn dee nyier wä rɛy kɔkiɛn ba kɔn dee duŋ ben bä kɔn in kɔkiɛn. Rin ba wä lat bä baŋ ci ben kui̱du. So lɛn i̱ baŋ ci ben walɛ kɛ kui̱ ram ci ben kɛ jɛn cäŋ. Aleluya. Nɔmɔ dee lar. Dee lar kɛn itin, ya. Ci tam dun cɛ wä ni wec. Ci tam cɛ wä. But ci lɔ ni Victoria mɔ dee lar. Ko tɔtɔni ɛ kɛn i̱ yɛr nyin kɔn. Ɛn ŋak kɛnɛ luɔt Lɛn. Ŋak tiɛnɛ, ŋak tiɛnɛ. Wi̱i̱ lan ni mi. Kä ruac Kuɔth ɛ jɛn ɛ ku Puɔl ɛ lar ni nɛ. Ɛn ɣöö di ci Juudh ti dee bä ci kɛn ka̱n tëëk ci kɛn ɛ jiäk. Ŋuɛ̈ni ɣöö di Kuoth ka̱n dee ɛ woc. Kiɛ dee ciöt ɛ woc rɛy warɛgak kä tëëkɛ. Namɔ ni ni Kuoth. Bee jɛ mi dee la puɔl kiɛ dee do̱r puɔl. Kä cɛ can ɛ ben thi̱n kä cɛ Kuoth kɔn moc kɛ baŋ kɔn in cɛ kɛn ɛ. Ɛn a ku köök mi kɔn diaal kiɛ a kua koc ci rɛ mi talar ɛ preacher. Ala preacher pan ɛ ŋi̱i̱c kä Makuey, Peter Opɛl. Dɔ̱ŋ cɛ lat yɛ ɛ ŋi̱i̱c kä Makuey. Kɛ ɣöö cɛ rɔ lat kä ruac Kuɔth. Tëë pa̱th bärɔw tëë ca ŋuɔk kɛ ɣöö ca wee kɛ ɣöö ji̱n ti cier kuay lɛ moc yio̱w kɛ ɣöö bi gaan ŋi̱eec. Pan mëë cɛ ruac Kuɔth lat ca jiök ji̱n ɛ. Ɛ gui̱c ji̱n pastor kɛ pastor kɔ̱kiɛn. Ɛ tɛmɛ ni walɛ ɛ run kɛ run waŋ cäŋ thilɛ lat kumɛ ɛ baal di warɛgak ku jek. Cɛ warɛgak ŋöö ca ka̱m yio̱w kɛ lɔɔr mɛn da̱a̱n. Diɛ ro̱ŋ cɛ lat yɛ tɔ̱tɔ̱ ni kɛ ɛn kɛ ni kɛ ɛn kɛ. Ben ɛ general secretary kä contribution ba thok kä community dan. Bakɔ gɔr in dial. Bakɔ gɔr computer, bakɔ gɔr in dial. Bɛ te thin. Ɛn gat ma kɛn Yesus kä ɛn gat Presbyter. But thok kɛl, thilɛ destination. Thilɛ bondere, ni ri bi thok kɛn kɛ ji̱ ŋa̱th gat. Ci kɛ ji̱ luel. Ɛn a lɔɔk nɔ wan kiɛ ri nɔ wan i̱ canɛ lat kɛ ciöt Jesus. Nɔmɔ ji̱ kɛ la. Challenge kɔn pɔk wan a pɔc jak ca design already. Pɔc jak design ni lat jɛ kɛ ni la pɔc jak ŋa̱l la diɛ ŋäc kɛnɛ. Bɛ na ci kɔn lar dɔ̱ŋ ba yɔ gam gam ni dhɔrɛ. Design dɛ bɛ design. Ɛn dee design ni rɔ project. Ala ram jɛ ti tɔm mi bi nɛ cɔl tuut. Ta̱a̱ ba na pok kɛ jɛ bi nɛ wä design. Kɔn la kum diaal. Mi ji̱n kɛ mi la nuɛɛr kɛ ta̱a̱ bi nɛ design kɛ jɛ run duɔr ka kɛ cop. Mi la bi na wä kum kɛ lɛ mi kɛp kɛ dam mɔ kɛ kum. Ala either 2%, 1%, 3% bi nɛ design kɛ. Mɛ kɔn wal tëëdi. Mɛ kɔn ɛ? Ɔ ca tet padɛ diɛ ci kɔn. Ba tuut. Bɛ tëë gɔ̱a̱r diɛ buɔl thin mɛt. Ɛn bäkɛ thok. Ɛn bi jiɛn a bi wä kɛ raan. Cien bia sabsab. Luɛl jɛ bia sabsab. Duel ɛn bä jal. Ci yɛn kɔn dial. Kɛ nu lɛn. Bä wä kä duel. Kä duel kɔn dial. Wä dhɔru. Ɛ yi jɛ dhɔru yo. Thank you. Jɛ ni jɛ la ni mɔ.